Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to my back channel, Habibi Channel. Kembali lagi ke Habibi Channel ya, guys. Kali ini saya akan membahas suatu perpaduan antara budaya Bugis sama budaya Gorontalo. Oke, mari kita simak latar belakangnya. Budaya yang berkembang di Indonesia sangatlah beraneka ragam. Apabila ditelusuri lebih dalam akan ditemukan beberapa persamaan di samping perbedaan yang diakibatkan oleh pengaruh lingkungan maupun pengaruh budaya lain yang pernah beradaptasi di dalamnya. Setidaknya persamaan tersebut berkaitan dengan pemahaman setiap suku bangsa mengenai kegiatan yang bersifat religius, keagamaan, dan proses yang dilalui dalam kehidupan manusia, salah satunya melalui proses pernikahan. Pembahasan masalah pernikahan pada hakikatnya tidak terlepas dari permasalahan manusia pada umumnya. Manusia sebagai makhluk yang berbudaya menghadapi permasalahan yang kompleks mencakup sebagai aspek dalam hidupnya. Di antara aspek-aspek tersebut adalah aspek kepercayaan, agama, sosial, budaya, hukum, ekonomi, pendidikan, jasmani, rohani, dan sebagainya. Sebagai suatu gejala yang universal di seluruh dunia, pernikahan atau perkawinan tersebut merupakan peristiwa penting yang dihadapi manusia dalam kehidupannya. Biasanya pernikahan dipandang sebagai peristiwa yang sangat sakral dalam kehidupan manusia, yakni terjadi perubahan remaja yang masih sendiri menuju kehidupan berumah tangga atau berkeluarga. Masyarakat Gorontalo yang sekarang kita kenal merupakan perpaduan berbagai suku, etnis, budaya yang hampir menyebar di seluruh pelosok tanah air Gorontalo. Akan tetapi, pembentukan masyarakat Gorontalo atau yang dikenal dengan desa, akan tetapi, pembentukan masyarakat Gorontalo yang lebih dominan berasal dari Kecamatan Buntulia, Talo. Karena beragamnya etnis dan budaya yang masuk di Gorontalo, maka tidak heran agama pun cukup beragam. Meskipun 90% lebih masyarakat mengingat yang sangat penting bagi pembangunan mental, spiritual, dan material, dan nilai-nilai yang mengacu pada nilai kerukunan, kebersamaan, gotong royong dalam suatu pernikahan, persatuan dan kesatuan yang harus diteladani karena satu relevan dalam kehidupan sekarang ini. Sedangkan aspek yang mengacu pada budaya materialnya mungkin dapat bermanfaat dalam kaitannya dengan pernikahan tersebut. Dengan pernikahan tersebut nantinya akan muncul berbagai fungsi lain dalam kehidupan kebudayaan dan masyarakat manusia seperti إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ارحمنا يا أرحم الراحمين. ارحمنا يا أرحم الراحمين. ارحمنا يا أرحم الراحمين. ورحمة الله وبركاته عليكم أهل بيت الحميد المجيد. إنما يريد الله ليذهبكم تطهيرا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد الهدى سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Tawu da'a borongo lo kasakusiyo. 20 kali sama. Sama. Itu 20, ya, 20. Mate mola. Kan apa kesalahan? Alhamdulillah, to sa'ati botiya tomimbihu u de'uwa adati tala mongotiyombunto masalah kusemata, ito mololi polomontiyo hihadiriya to tiliyo. To woluwo lamiyatotiya, mamo tulu jino dalam polongat mamanguli adati lo pohutu. Alhamdulillah, to sa'ati botiya ma lolimo mota mola, tomimbihu sakusi u de'uwa adati tala mongotiyombu datoliyo. Ito tiya moloyi polomontiyo buto'o de bolo pontolo, ito ma toduwolo. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada hakikatnya bahwa dalam tatanan hukum di Indonesia, hukum adat sebagai hukum yang tidak tertulis mempunyai peranan yang cukup penting dalam kehidupan masyarakat Indonesia. Masyarakat Gorontalo yang dikenal sebagai salah satu di antara beberapa daerah adat di Indonesia tetap memelihara aspek-aspek adat yang tumbuh dan berkembang di tengah-tengah masyarakat secara turun-temurun. Hukum adat Gorontalo sebagai adat istiadat daerah Gorontalo adalah budaya yang ditaati dan dihormati oleh masyarakat Gorontalo secara turun-temurun. Masyarakat Gorontalo yakin sepenuhnya bila adat istiadat ini dilaksanakan dan diikuti sesuai aturan-aturan yang telah ditetapkan, maka akan memberikan berkah kepada warganya. Dan apabila tidak dilaksanakan sesuai ketentuan tersebut, lagi tidak dilaksanakan sama sekali, maka akan membawa malapetaka dalam hubungan hidup dengan nilai-nilai kehidupan di tengah-tengah masyarakat. Atas dasar itulah maka adat istiadat Gorontalo, antara lain aspek perkawinan, tetap dipelihara oleh masyarakat Gorontalo dengan tidak menutup kemungkinan terhadap akibat perkembangan karena dampak perkembangan pembangunan. Adat istiadat daerah Gorontalo tetap dipelihara dan ditaati oleh warganya, dan diadakan penyesuaian-penyesuaian dengan perkembangan situasi dan kondisi dengan tidak mengurangi prinsip-prinsip yang terkandung di dalamnya, antara lain mengutamakan hubungan kekeluargaan, kerjasama, dan musyawarah, berpegang teguh pada agama, bersifat ramah tamah, dan penuh toleran. Pengaruh adat yang kuat dan dalam perilaku kehidupan dengan prinsip adat bersendi syara', syara' bersendi Kitabullah. Selalu berpikir yang kritis walaupun menampilkan pola kesederhanaan. Suka menghormati dan menghargai sesamanya dengan dasar pemikiran bahwa penghargaan kepada orang lain merupakan wujud penghargaan kepada diri sendiri dan tidak bertentangan dengan agama. Pernikahan Pratiwi Jalilu, putri Gorontalo, dan Aswin Asep, putra Bugis, menjadi wujud nyata pernikahan dua budaya yang berbeda. Sebagai putri Gorontalo, akad nikah putri Gorontalo itu digelar dengan nuansa Gorontalo. Setelah prosesi pernikahan, Putri Pratiwi Jalilu akan dilaksanakan dengan adat Bugis. Tema Nusantara menjadi konsep pernikahan pasangan ini. Mereka mengenakan busana adat Gorontalo. Pakaian yang dikenakan Putri Pratiwi Jalilu berpaduan dengan alam sehingga menciptakan harmonisasi di dalam foto pernikahan yang indah. Tercipta harmonisasi di dalam foto pranikah yang indah. Oh, harus ngoni yang pegang payung. Karena tabana terus pelepas masa remaja ini. Pakaian pengantin Gorontalo yang digunakan oleh kedua pengantin ini adalah bili'u dan mahkota yang merupakan pakaian adat kebesaran Gorontalo. Pakaian pengantin putri bili'u. Pengantin putri mengenakan pakaian kebesaran adat bili'u. Bili'u adalah pakaian adat kebesaran yang dipakai oleh ratu atau permaisuri raja. Bili'u berasal dari kata biluwato yang artinya diangkat dan dinobatkan karena dipakai oleh putri mahkota yang diangkat menjadi ratu yang dalam bahasa daerah Gorontalo disebut Mbu'i Biluwato. Bili'u terdiri atas bagian-bagian yang mempunyai hiasan sendiri-sendiri, yaitu: A. Hiasan kepala yang terdiri atas baya lo bo'ute dan ikat kepala yang memberikan dua pengertian, bahwa sang ratu telah terikat oleh suatu tanggung jawab, bahwa segala pemikiran sang ratu harus dimanfaatkan untuk kepentingan rakyat. Lai artinya bulu unggas yang diletakkan di atas ubun-ubun. Bulu unggas ini dikiaskan pada kehalusan budi pekerti, di mana hendaknya seorang ratu harus memiliki budi pekerti yang luhur sebagai kehalusan bulu-bulu unggas. Lai diberi warna merah dan putih sebagai lambang keberanian dan kesucian. Pangge mopa artinya tangkai-tangkai rendah yang berjumlah enam buah, diibaratkan kepada enam orang bubato atau pemangku adat yang untuk kerajaan Gorontalo terdiri dari dua orang bate-bate dan wu'u serta empat orang kimalaha yang juga menjabat sebagai kepala kampung dan sebagai koordinator pelaksanaan tugas-tugas pemerintah dengan gelar Papa, ti Huwangobotu, ti Padengo, ti Biawao. Sedangkan untuk kerajaan, bate adalah ketua adat, wu'u adalah mengatur, kimalaha adalah koordinator pelaksanaan, bate lo tundungiyo adalah wakil bate. Dalam pengertian ini, sang ratu berkewajiban menerima pertimbangan-pertimbangan aparat adat tersebut. Pangge artinya tangkai sebanyak empat buah yang menghiasi bagian belakang daripada bili'u, yang artinya bahwa sang ratu berkewajiban untuk menerima pendapat dan nasihat dari empat orang raja bawahannya, yaitu untuk kerajaan Gorontalo masing-masing. Sedangkan untuk Tuhi-tuhi artinya galah sebanyak tujuh buah yang panjangnya lebih tinggi dari yang lain. Tuhi-tuhi diibaratkan pada dua kerajaan yang bersaudara, yaitu Hulontalo Limutu, Limutu Hulontalo, serta lima kesatuan kerajaan, yaitu Kerajaan Suwawa, Kerajaan Limutu, Kerajaan Hulontalo, Kerajaan Bulango, Kerajaan Atinggola. Huli artinya belakang yang disematkan pada bagian belakang dan terdiri dari dua tangkai daun-daunan yang ditancapkan pada ujung kiri kanan dari balanga, rangka. Huli diibaratkan pada dua jalur aparat adat, yaitu pegawai syara' dan talenga, satuan pahlawan keamanan. Dungo bitila artinya daun bitila. Bitila adalah semacam pohon yang rimbun, berdaun besar, dan buahnya dapat dimakan. Sehelai daun bitila yang tertancap pada kepala bagian belakang memberikan arti pengayoman sang ratu terhadap rakyat. Huwo'o artinya rambut. Bentuknya terpotong-potong menjadi lima bagian yang dihubungkan oleh rantai antara satu dengan yang lain. Dalam penobatan seorang ratu di zaman dahulu biasanya tujuh potong atau tujuh susun. Adapun lima bagian yang lazim dipakai sekarang ini diambil dari dua pengertian tentang keharusan seseorang ratu untuk bertakwa kepada. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tabi-tabi, ma'apu du'ola talu-talu ode olanto ulipu buto'o ihadiriya. To sa'ati botiya tu'udu ta odelo watotiya to dipo mongoliya lo'iya, bolo ijini molayiliya ode tili mohuwaliya. Wonu ijini donggolo potalu ma'o lo watiya ode ta utoliya to uda'a. Tabi-tabi wawu ma'apu du'ola talu-talu ode olanto wutata utoliya. Moma'apu watotiya to sa'ati botiya bolo tala yilawadu, bolo tala hilawadu, meyalo bolo tala lumadu, bolo tala habari meyalo bolo tala to lapali. Tu'udu dila ta odelo ito wolo mongowutatonto ta donggolo mehe hilawadulo, he lumadulo, he habariyolo, lapaliyolo. Wawu tu'udu dila ta odelo watotiya ta donggolo mehe motalu hilawade wawu hiluma-lumade. Dabo donggolo odito payu lo dulu mota tuwawu dila humayapo dila motoduwo ba'ato mali mopatato, tuwawu dila humayalo dila motodu dalalo mali polenggotalo. To ilowoluwo lo watotiya to sa'ati botiya bolo molomidu talu ta to ilalo meyalo habari. Ode ongala'a pilolayiliya to sa'ati botiya wonu mayi hadiriya. Ongala'a tilo-tiloduwo to sa'ati botiya wonu ma hadiri woluwo. Ongala'a ilo ma ma lomato, openu dila olo tilunggulo mola limuto, popato sarita delo ma lapato. Ta ilo-ilo ma ma lotilo, limo-limomota ma'o ulipu buto'o, yilawadulo ma hadiri to hulo'o. Tabi-tabi donggolo potopuwolo. Loyilawadu wawu habari lo ta odelo ito wutata utoliya. To sa'ati botiya ma woliya mayi lo watiya olanto. To owoluwo lo ta pilolayiliya ma ngotutayiyo mayi hadiri. To owoluwo lo ta ilotungga ma'o lo pama ma ngotutayiyo ma woluwo membihu tambelangi. To owoluwo lo ta ilotungga ma'o lo titiyo'o paru-parutu'anga lo mongotiyamo ulipu buto'o ma ngotutayiyo hadiri to hulo'o. Debo pelotilo mongotiyombu ilahungata mayi lamiyatiya to patuju lo adati lo mongotiyamanto. Wonu odelo kitabi de ma tomatanga to ngadi-ngadi, wonu odelo kitabi de ma tomatanga bu'a-bu'adu, wonu odelo kitabi. Alhamdulillah, ti mama mopiyo lonto tiya ma hadiri to hulo'o. Lo bayo to bahelo to duwo debo donggo olo ta dipo oluwo. Dabo wonu kira-kira silo ta adelo humaya ma'o meyalo kisa ma'o ta baca-baca lo tuladu, openu ma'o potomatanga bu'a-bu'adu, wonu odelo ta baca-baca buku kitabi, openu ma'o potomatanga to ngadi-ngadi, wonu odelo ta baca-baca buku majalah, openu ma'o potomatanga to bisa-bisala. Sa'ati botiya tu'udu lo watotiya wonu motulu ijini dalalo mota ma dolipu to hadiri. Tabi-tabi wawu ma'apu du'ola talu-talu ode olanto. Tiyo ma loli polomontiya buta ihadiri limo-limomota mola to olanto wutata utoliya. To ilowoluwo lo watotiya to sa'ati botiya wonu moturu ijini lo dalalo ma mopolayi'ayi barangi to uda'a. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ada orang di situ. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Layi'ayi. Botulo. Ma lumayi'ayi. Tulai. Ma ilumayi'ayi. Layi-layi'olo mayi. Warahmatullahi wabarakatuh. Tabi-tabi wawu tabiya lo watotiya talu-talu delanto lipu botiya ihadiriya. To ilowoluwo lo watotiya to sa'ati botiya poma'alumu, dile-dileto dila ta hihilo-hilolapa de utiya amiyatotiya ma mohutu masa to uda'a. To ilowoluwo lo watotiya, bo pilopodudulo liyo mayi, bo pilopowubuto liyo mayi, meyalo bo pilopobalanga liyo mayi mongotiyombunto, wolo mongotiyamanto, wolo mongotiilanto, wolo ungala'a helumo, duwo lamala talu-talu delanto. De'uwolo mato lanto wolo puputo ihadiriya, limo-limomota mola de utata utoliya. To sa'ati tiya to'u ta delo amiyatotiya, wonu ma motu'udu ijini wawu dalalo, ma mopolayi'ayi payu wawu dilito-dilito ode mongotiyombunto, pidu-piduta mola to mahalu ta uda'a. Layi ma leto, tomimbihu udi wawu adati lo mongotiyombunto ma leyiyo mayi. Ma tutu hemeli bulenti tilai, ti bulenti tilai, deu-delo tala ta uda'a. الصلاة والسلام عليك. وسلم وبارك. ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع أيها جئنا بالأمر المطاع. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tabi wawu ma'apu. Ma'apu donggolo ma'apuwolo, donggolo poma'alumolo. Adati lo Limutu Hulontalo, ma mayi hanta-hantalo, ma mayi tupa-tupalo, to huliya lo bunggalo, donggolo pe'ilalo, ode ma'o odi-odiyalo. Bubato ma losadiya, bubato ma yihadiriya. Tabi. Ami tiyombu tiyamo, hilayi'ayi tiliyango, wolo akali mobango, ohila ma modiyambango, detuwadu ilamango, ode lale pilantango, o huwayo ngangango, to adati lo mongotiyombunto, u ma lopidu-piduto, o bungo lo luhuto. O huwayo wadu-wadupo, huwayo wadu-wadupo, wonu dila maheupo. Wolihi pato'a data, wopato putu buwata, polinela ponga'ata, ito ta ma pongata lo ta dadata, wonu bolo tanggalepata, tomimbihu buleyata, jalamba ma lomontongo lito. Ulama ma loyihewo to bulito, jalamba ma yiliyamela, ma loyihewo ulama ma hibonela. Tabi wawu ma'apu. Ma'apu donggolo ma'apuwolo. Donggolo po'oma'alumolo to yungo ma'apiyotolo. Wonu didu o potolo, adati ma leyolo botulolo to olanto odelo wololo. Adati lo mongotiyombunto, o huwayo o luhuto, adati wonu motoyunuto, huwayo dila ta moheupo, sehingga tuwitiyo bo dila poheupiyo. Layi'ayi. Ma molayi'ayi. Layi'o. Ma yilumayi'ayi. Layi-layi'olo mayi. Adati lo hunggiya. Dilelo mayi odiya. Ma mehadiriya. Wonu dila botulolo, humbuli botuwalungolo. Langsung kasih jual sana. Buah-buah dulu, kasih duluan, baru itu. Iya. Toyungo ma pilotolo, ti bulentiti humolo, wonu didu o potolo, ma layi'olo botulolo, to toli'anga lo wololo. Odelo tumula popalo, odelo pini bubu'alo, odelo hulawa putalo. Tawu de'o timbuwale, wali li bintalo lale, lumonggiya lumontale, to lipu duluwo lumale, lumontale lumonggiya, to lipu duluwo tiya, tombuluwa to didiya, to uwito to utiya, to u limo lo hunggiya. Banta payi bulayi, ontade-ontade pomayi. Layi'ayi. Layi'ayi, layi'ayi to madala, bilantanga kabatala, ota-ota bala-bala, mongopulu kimala. Mongopulu kimala wadi'o, to umbelo tayi'o. Uti, u pilolahuli to tahuda tongguli, wonu tolohu towuli, to ladenga motinguli papamu, motabiya lilamu, dahayi olipatamu, tuwoto Isilamu, mulo-mulo mosalamu, mosalamu mulo-mulo, tuwoto motayi botulo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bulayi titihulo'olo. Ta ilowoluwo lo tawu dulungo lamiyatotiya to sa'ati botiya, delo u dipolu mali timamangolo, meyalo pipiliyalo to sa'ati botiya wonu ta odelo amiyatotiya tawu da'a, bo donggo lopodungga ode adati-adati lo mongotiyombunto, wolo taheliyo ilohangata mayi to mongotiyombunto mulo u mulo-mulo, ya boli ma'o tonggu-tonggulo motu'u helumo lopotuwawu dulungo. Wolo ta moputa paham-paham lo ta odelo ilohangata mayi to mongotiyombunto mulo. Tombuhu wolo ngango, u ma mayi buli-buli lango to talu mongotiilo mongotiyamo, mayi podaha bolo ma'o to u diya-diyambango. To sa'ati tiya turuta lamiyatotiya, ma mo'otoduwo ijini o dalalo to tawu da'a mototuwa. Owoluwo lo tawu dulungo lamiyatotiya ma lo'otoduwo ijini dalalo to u ma mali polenggotalo, to malijinga to sa'ati tabi lamiyatotiya toyungo ma lolumuliyo. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dewo wawu sukuru pidu-piduduta mola ode talu lo Allahu Ta'ala, sababu lo Allahu Ta'ala ti Eya ta ima-imato mayi duniya, wolo tola tilahapata wolo polo'utiya lo agama. Wawu Allahu Ta'ala ta tu'udu ilomata to wolota lo kawasaliyo, ijini wolo kawasa li Eya, ito tiyombu lo ulipu wolo amiyatiya botiya, ma hihadiri hulo'a to tambati molimomota molamahe to sa'ati tiya. Salawati wawu salamu du'ola ma'o ode Nabinto Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tanggalepata ma'o ode keluwargaliyo, ode sahabatiliyo, ode mongowarisi lo ta dudu'a parentaliyo. Layidiyo ma'o leto, bisimila mulo-mulo, adati lo u mulo ma lohelu-helidulo, adati lo tonggota bo ngopilopota to duluwo tonggota, adati lo lingguwa lonto tiyombu ti'uwa, tiyombu pilobutuwa lo hetuwa-tuwawuwa. To bulito bilinggata, adati ma hidapata, bilinggata to bulito, adati ma to pulito. Ulipu ma lotombulu wolayidu'u mulo monatu motolu to banta duwa nuru. Lodu'a wawu losukuru to wombu ula'i wawu buwa mahalamo wombuwa. Insya Allah wawu odelo ti bapu to puluwa. Bangi ma'o bangi, bangi ma'o hiyangi, hiyangi ma'o to dala, ito tiyombu kimala oloyihi olowala. Watotiya donggolo poto'opu lo sala tawu da'a. Tabi-tabi potopola to ta utoliya. To hiyanga botiya tanu pomololimo watiya. Tomimbihu payu dilito ma dilito ma bolo mopo'ayito, memang ma dilindingo bolo mopodembingo. To momoliliyo ma'o leto, bolo ma'o polahuliya, ta u bo donggolo huwo-huwo'olo posakusiyalo. De'uwito watiya tanu ma mololimo. Tabi. Alhamdulillah. De'u ta utoliya. Bisimila watotiya mulo-mula molo'iya to bilulo'a botiya, to ta lahidiya, to tili mohuwaliya. Lohi pihu'ude wadata to mongotiyombunto to tuluwombato. Hetolenta moduliyo molinggato to ta mopolubate hedato sa'ati tiya, ma huwo-huwo mola latiya tawu da'a. Delanto lipu wawu tolihari amiyatotiya, posakusi tomimbihu lowali payu wawu dilito dilita lo mongotiyombunto. De uwito-yito, lowali payu wawu dilito dilita lo mongotiyombunto, pidu-piduta mola to wali. Wali lonto dipo-dipolu to dipoluwo, mongola duluwo ta ilopoluwo. Wali fardu sikayito angelo lipu dabalo mucalahe lo batini. Wali lowali ngohetuto, wolo pulu talapa tata to mahe motu'ude dutu to pudaliyo. Layi'a ma'o de tilanggula maharu, maharu malo tuwa-tuwa to tapalu to bulo ma lopolintahu li bumbaliyo. Maharu malo tani-tani, motalaji lanani, o cipu wawu Qur'ani, tunuhiyo minyawangi wawu o hu'alimo berliyani. Dulolo nta tawu da'a. Maharu lowali 150 talapa tata motubahe motu'ude dutu to tudeliyo. Layi'a ma'o tilanggula kati, lodingo sarati lowali pakati lo jama'ati, kati lo kati, kati poto. Lowali 225 talapa tata motubahe motu'ude dutu to tudeliyo. To sa'ati tiya tola bola pontolo, tawu da'a podonggolo posakusiyalo. Tiya wu'udu adati lo mongotiyombunto ma silakisema ta de moli polomonte motoihatuiyo. Teto-teto woluwo, olamiyatotiya ma mota lumade pilitangolo wu'udu adati latiyo patiyo dilito-lito, adati lo hatutu ma lopo'o ma tilalimo timuwa. Adati lo lahuwa o mama wawu o buwa-buwa, tawu da'a. To sa'ati tiya bolo ngolo potopola tawu da'a tawu toliya. To sa'ati botiya memolotu hiyangatiya, amiyatiya, u lipu wawu buto'o lo keluarga helumo, teristimewa utoliya, ohila modungohe tuntuti meyambola pariyasi lo utoliya. Tuwewu-tuwewu. Moli mama sambe lo tumula. Karna teto mamaliyo duta-duta'a meyambola pasi-pasi to batanga. To batanga pasiliyo lo mama. Jadi, dungohe lamiyatiya de pasi to luhuto. Wonu bolo pasi to lunggongo, lala. Iya. Amiyatiya ma modungohe. Wonu popasiyola to luhuto. Tembe yang popasiyola to huwo'o. Alhamdulillah, to sa'ati tiya aturuta da'a mete tawu da'a posakusi tomimbihu tanggula wu'udu adati kada patene to ito. Adati lo lahuwa toto malo puna tilayi, tilayi wawu timuwa. Adati lo lahuwa mama wawu buhulu ila peto luhuto malo pili-pili tame luhuto, luhuto malo tata pui barakati tapu. Layi'a male tembe, malo podaha wolo tiliyange tembe ngo'amalo ute poloto-poloto ungila rase bilantala tembe malo pili-pili de barakati delo didu. Layi'a male taba'a, malo podaha wolo mototom pula wolo ongongala'a. Bo ongongala'a alo ta payahu dalalo, dila ta lopolapalo. Ma'ito gambele, ma mola pilopolele to ta tama ali tuwango bele. Tembe. Tuhata waku to pohunuhu gambele iba-ibarati bo odelo duhu tawu da'a. Layi'a male to buwa-buwaliyo, uwito pilonuhiyo. Tumula dupulutiyo to sunnati Rasulullah. Alhamdulillah sa'ati tiya, tu ma poto-polatu da'a toliyo. الحمد لله رب العالمين. وأشهد أن محمدا رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dengan memohon petunjuk dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, seraya melaksanakan basmalah, akad nikah antara Aswin Asep Muhammad bersama Pratiwi Jalilu dimulai. Acara selanjutnya, penyerahan uang mahar. Jadi, talayi to Murate, Aswin Asep Muhammad, ma ponikaha ma'o tanggula Pratiwi Jalilu, 550, seperangkat alat sholat, mushaf Al-Quran, itu masuk alat sholat, ma ponikaha. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: "النكاح سنتي، ومن رغب عن سنتي فليس مني." Hadirin wal hadirat yang dimuliakan Allah. Sesungguhnya pernikahan memiliki kedudukan yang sangat penting dan sakral dalam Islam. Tidak main-main, di dalam Al-Quran pernikahan disebut sebagai sebuah perjanjian yang kuat dan kokoh, mitsaqan ghaliza. Sebuah istilah yang hanya disebut, yang disebut suami dan istri atau pernikahan. Surat An-Nisa 154, perjanjian Allah dengan umatnya soal ajaran agama. Dan Al-Ahzab ayat 7, perjanjian Allah dengan para nabi. Tidak lain penggunaan ungkapan mitsaqan ghaliza adalah untuk menunjukkan bahwa pernikahan adalah sebuah ikatan yang suci. Oleh karena itu, pasangan suami istri harus menjunjung tinggi ikatan tersebut, serta teguh mempertahankan dan menjaga. Pernikahan adalah pertemuan dua individu dengan latar belakang, karakter, dan budaya yang berbeda. Maka tidak heran jika di tengah perjalanan mengarungi biduk rumah tangga, terjadi perselisihan antara suami dan istri, karena sejatinya mereka memang berbeda. Tujuan pernikahan bukanlah untuk merubah salah satu menjadi seperti yang lain, akan tetapi masing-masing dituntut untuk bisa memahami dan menerima perbedaan yang ada di antara keduanya, sehingga kebahagiaan dan ketentraman bisa terwujud. Hadirin yang dirahmati Allah. Pandangan dan wejangan mengenai pernikahan, setidaknya ada tiga poin yang disampaikan Rasulullah pada kesempatan tersebut. Yang pertama, pernikahan adalah kuasa Allah. Semua yang ada di jagat raya ini tidak bisa lepas dari kekuasaan dan ketetapan Allah, termasuk pernikahan. Dalam hal pernikahan, Allah menetapkan sebuah sistem, apakah sebuah pernikahan langgeng dan gagal. Jika pasangan suami istri mengikuti, bisa langgeng dan bahagia. Begitu pun sebaliknya. Alladzi khalaqal khalqa bi qudratihi wa nairuhum bi ahkamihi. Dialah yang menciptakan makhluk dengan kekuasaan-Nya. Dialah yang menerangi jalan manusia dengan ketetapan-ketetapan-Nya, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam pernikahan Sayyidina Ali bin Abi Thalib dan Sayyidah Fatimah. Kedua, sarana memperoleh keturunan. Rasulullah juga menegaskan bahwa pernikahan adalah sarana untuk memperoleh keturunan. Dalam satu hadis, Rasulullah menyuruh kepada umatnya untuk menikah dengan perempuan yang subur hingga dapat melahirkan banyak anak. Yang terpenting bukan hanya memperoleh keturunan atau anak yang banyak saja, tapi juga berusaha membentuk generasi yang berkualitas, yakni generasi yang beriman, bertakwa, dan berilmu. Inna azza wa jalla ja'alal mushaharata nasaba. Allah yang Mahatinggi dan Mahamulia telah menjadikan perkawinan sebagai sarana perolehan keturunan, sambung Rasulullah. Yang ketiga, mempererat tali kekerabatan. Salah satu rukun nikah dalam Islam adalah adanya wali, khususnya bagi mempelai perempuan. Dengan demikian, baik secara langgeng atau tidak, sesungguhnya pernikahan dalam Islam tidak hanya melibatkan dua individu, mempelai laki-laki dan perempuan saja, tapi juga keluarga besar dari yang bersangkutan. Setelah ada ikatan pernikahan, biasanya dua keluarga bisa memiliki ikatan yang kuat. Oleh karena itu, cintailah keluarga yang dihormati dan disayangi istri. Demikian juga istri hendaknya mengasihi keluarga yang dihormati dan disayangi suami. Seluruh keluarga telah menunggu, melihat dengan penuh harap. Selamatlah kalian ke seberang sana. Terimalah sambutan hari pernikahan kalian. Kami hadir di sini mengantarkan kalian dengan doa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga kalian menjadi keluarga sakinah mawaddah warahmah dan diberikan keturunan yang soleh-soleha, bagaikan intan mutiara yang bersinar di dalam rumah tangga Anda. Amin ya rabbal alamin. Demikian, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Usikum ibadallah wa nafsi bitaqwallah. Usikum ibadallah wa nafsi bitaqwallah. Usikum ibadallah wa nafsi bitaqwallah. Saya wasiatkan kepada saudara, bertakwalah kepada Allah. Sesungguhnya nikah adalah sunnatur Rasul yang bernilai ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Untuk itu, kepada saudara, jangan mempermainkan nikah. Tetapkan dalam hatimu akad nikah hari ini yang pertama dan terakhir selama hayat. Insya Allah. Insya Allah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. وأشهد أن محمدا رسول الله. وأشهد أن محمدا رسول الله. أزوجك وأنكحتك على ما أمر الله به من إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. Saudara Aswin Asep Muhammad. Ya. Hari ini Ahad, tanggal 30 Rajab 1442 Hijriah, bertepatan dengan tanggal 14 Maret tahun 2021 Miladiah, saya nikahkan dan kawinkan saudara dengan perempuan pinanganmu, Pratiwi Jalilu binti Abdul Wahab Jalilu, yang oleh walinya telah mewakilkan kepada saya untuk menikahkan dengan saudara. Disaksikan oleh dua orang saksi dan seluruh yang hadir. Dan saudara berikan mahar dalam wujud uang 150 rupiah, seperangkat alat sholat, mushaf Al-Quran, cincin emas seberat 2 gram, dibayar tunai. Saya terima nikah dan kawinnya Pratiwi Jalilu binti Abdul Wahab Jalilu dengan mahar tersebut karena Allah dan Rasul. Saksi. Banyak kawan di luar. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Wombu pulu lo hunggiya, malo to dula botiya, tombuluwa tadidiya, to husa to utiya, to ulimo hunggiya. Wombu hulawa tuluto, buloe mo'obuto, ami mongotiyombunto, momudu'o momuluto, wonu towuli mohuto, aitayi to eluto. Botulo, talu tapiya wala melolo, longola ma mehuntiya, bunggala matiya, longola ma mehe'uta, bunggala. Ontade-ntade pomayi, ontade potuwotayi, tuwotayi odiya, ode huwali lo humbiya, ti dile ma masadiya, wolo mela motalu-taliya, isi mola taliya. Tunggu dulu. Kak Edit. Kak Edit.